Boro afsusor hotá, kemfottú añçi aibór códi, bout mahfilor moiddé zaibór códi, rastattú ze tañra añçi zai, duanottú dhor dhor gorí ganor awaz aiyé dé, saund boksor ganor awaz aiyé dé noó na. Allar kosom, Arkanor musolman ókkolor tarif gorí soón na. Arkanor zomin yián erókon ekkán pobitro zomin accíl dé, ze zominor moiddé bout boro boro Allar woli ókkol foida óiye, tamam duniyar boro boro Allar woli ókkol Arkanor zominor moiddé hijrot goijjé dé noó na. Añárar decór bout boro boro Allar woli ókkol Arkanor zominot zaiyóre hijrot goijjé dé. Ó duniyar musolman, Arkanor zomin yián to boro pobitro zomin, boro Allar woli ókkolor zomin. Ramur uggwá bout boro alem accíl dé Muhammod Ramubi rahmatullahi alaih. Bout boro alem, mani ettór alem accíl dé. Zeéñtte niki bole, Darul Ulum Deobond madrasar Céikhul Hadisor entekal ói gel goi. Añárar Moulana Kobir Ahmod cáb huzure bála gorí zanibo, Abdur Rohim cáb huzure zanibo. Darul Ulum Deobondor moiddé ekbar Céikhul Hadisor entekal ónor fore, foroborti háre Céikhul Hadis banaibo, yián loiyóre mocuwarat zeéñtte boiccé, mocuwarat boi ónor fore, ek ek zone ek ek mocuwara der, omukore Céikhul Hadis banaile bana óibo. Baáze kiyé mocuwara der dé Allama Anuwar Cáh Kacmiri rahmatullahi alaihre Céikhul Hadis banaile bana óibo. Ar baáze kiyé mocuwara der dé noó, Bangladecór zominor moiddé uggwá alem asé dé, zibá Anuwar Cáh Kacmiri rahmatullahi alaihir ham jomaati, jomaator moiddé ekbar ói manúic ek nombor óito, arekbar sé Anuwar Cáh Kacmiri ek nombor óito. Sob somoi duno zonor moiddé ekkán musabaka óito. Ek forikkhár moiddé sócmahi emtehanot uggwá nombor awwal óile, salana emtehanor moiddé ar uggwá nombor awwal ói zagói. Ek jomaatot dui zon, uggwár nam Anuwar Cáh Kacmiri rahmatullahi alaih, Hátamul Muhaddisin. Ar uggwá ibar jomaati accíl, ibar nam óilde Muhammod Ramubi rahmatullahi alaih. Banglar zominor manúic, Ramur manúic. Ehón mojlise elmi mocuwara gorónor fore, baáze kiyé mocuwara der dé Anuwar Cáh Kacmirire Céikhul Hadis bano, baáze kiyé mocuwara der dé Muhammod Ramubi Banglar zominor muhaddis ibáre Céikhul Hadis bano. Beggúne faisala goilló dé Muhammod Ramubi rahmatullahi alaih ibáre Céikhul Hadis bana zaibo. Ei mocuwara gorónor fore Muhammod Ramubi rahmatullahi alaihir hañsé Darul Ulum Deobondottú sidi fataiye, onor bafare, onor somporke añára mocuwara goijjí dé, onore Darul Ulum Deobondor Céikhul Hadis banaiyum, one Darul Ulum Deobondor moiddé tocrif anile bála óibo. Bangladecór manúic, bicco bikkáto maruf mochúr dini dorsega Darul Ulum Deobondor Céikhul Hadis bonibolla buli ibáre prostab diya gel. Íba e no zai, hóde no, añár dara ehón mumkin no, añí aini faijjum. Tohón íba no zonor harone forobortite Céikhul Hadis banaiyé dé hare, Hátamul Muhaddisin, Anuwar Cáh Kacmiri rahmatullahi alaihir moto eto boro Allar woli. Hoito saidde zibáre niki Céikhul Hadis banaiyé dé Darul Ulum Deobonde, íba yar fore Bangladecóttu hijrot gorí Arkanor zominot giyé. Ehón filhal íbar kobor Bangladecót nai. Íbar entekal óiye dé Arkanor zominot, íbar dafon óiye dé Arkanor zominot. Erokimma bout boro boro Allar woli ókkol, bout boro boro zobordosto muhaddis ókkol Bangladecóttu, Pakistanottu, Bárotottú hijrot gorí Arkanor zominot din dawot tobligor lá giyé, ére entekal óiye, ére koborstanot dafon óiye, beggún hon alhamdulillah. Cóto cóto Allar woli ókkol asé né naki nai, huzur? Ei zominor manúic óilem dé añára. Ei zominor noujuwan óilem dé onora. Allar faisalar harone añárattú nizor dec sári arek decót aái foijjí. Kintu one onor wotonor hotá keéne foraiba? One zodi Bangladecót aiyóre rastattú añçi gile, onor hanor moiddé earphone, 24 gónta duanor moiddé sole dé dhoóñr gan, dhoóñr dhoóñr saund boksor moiddé gan bazaiyóre, one nize ó kobira guná goittó laiggón. Añára zará rastattú añçi aiyír, añáraré ó kiyólla kobira guná goráiyóre jahannamot loi zaiban, beggúne hon nauzubillah. Otolla bóli Arkanor musolman, Allar nobir sirot óiye dé yián, gan zará funibo tará óiye dé Allar nobir adorcor uore nai, Allar nobir adorcor baire giyói, music diya hono zinis. Yáto bout babar dorbarot ó semar name music di diyére gan fune dé yián ó kobira guná, haram. One cér funo na, naát funo na. Naátor obab asé dé na, hoilla cúndor cúndor naát. Arkanor fuainde bana dé, Bangladecór fuainde bana dé. In funile foriza thánda ói zagói dé naát. YouTube ot asé né naki nai? Asé né naki nai, hoón na? Ótolla zere hoimma gan óibo, music, zere niki dhul tobola asé, yián foriskar haram. Abas gorí hon, yián halal na haram? Yián zeén bála hotá óibo. Ebe to Kuran Córifor torjuma goré dé gan gái gái. Ére dhul tobola diyé. E Kuran Córifor torjuma yián funon haram? Kuran Córifor torjuma funon haram de náki nas gan asé de, dhul tobola asé de, yián haram óiye de? Yián ki óiye de? Ótolla buli buzá foribó. Aijjar noujuwan ókkol kolbor bútore Arkanor muhábbot, jihádor muhábbot bair gorí zargói, añára 24 gónta gan fúnir de. Bout Allar bonda ókkol asé de ratiya gúm zaibor cóti, durhánor bútore bodda bodda ettór ettór earfon golai diyé de, ara rait dóri te gan fúnir de, ara rait dóri gan fúnir, gúm giyé de noó na. Ó duniyar musolman ókkol, bála gorí fúnon na, Allar hábibe ercad formaiyé de, "تحشرون كما تموتون." Tuáñr ze hálotor moidde mrittu óibo, ze hálotor moidde tuñí moribá, é hálotor moidde Allaye tuáñre tulibó. Ó duniyar musolman, aññí hotodin baiccóm, one hotodin basiban, 5 bosór basiban ne 5 din basiban, yiánor honó geranti asé né náki nái? Asé né hoón na? One 1 bosór basiban de, éilla honikka hoit faribá na, aññí 1 bosór hámaká baiccóm, e thaimor moidde Azraile añáre mari no faribó. Éilla honó bafor fua táile sai, át tuli hoón sai? Éilla asé né honó? 1 bosóror hotá dure tak, aijja ratiya gúm zonor fore agami haile beinnar thaimot one ze abar zinda óiyore duniyar moidde one basiba, yiánor honó geranti asé né honó? موت كأس كل ناس شاربون، قبر بيت كل ناس داخلون. موت کو سمجھا ہے غافل اختتام زندگی، در حقیقت موت ہے صبح دوام زندگی. Ara rait dóri zai, hánor bútore earfon di gan fúnir de, ratiya 3ta baze zodi Azrail aiyóre añár forannan kobza gorí feladde óile, gan fúnonor hálotor moidde añár mout óiye de óile, háli kiyamotor moidanot gan fúni fúni añáttu Allar adalotot uçá foribó, gan fúni ziba Allar adalotot uçíbo, ítar thíkana jahannam sára jannot ói faitto na, thíkana dhor gorí hoón na? Ótolla noujuwan ókkol, aijja ettó óite touba goró. Wallah, añáttu beci hóraf lage. Añárar Bangladecót honó gan nái de hoiddé no. Abar hoibán de huzur, añárar geramor moidde gan nái fa, éçe gan aró beca beci asé. Kintu éçe gan tákonor moidde, añárar Arkanor musolman ókkolor moidde gan tákonor moidde akac fatal bebodan asé. Añára hon harone nizor dek sári afoijjé kiyal raká foribó. Nobir sunnotolla bade afoijjé de éçe. Era aiyóre zodi añára nas gan ebong ar ekkán beca beci hóraf lage de hotá. Zehetu 2017 salor moidde aiyé, onora aicó de gone, tara bout bar eri giyé, bout zagar moidde, bout duniyattú dhor dhor alem ókkol aiyóre giyé. Era añára dekkí de bout cómoi uggwá maiyafua aiyé. Guñça bízi giyói, fuñçe suñçe, fua uggwá kulot, ar uggwá átot. Edin hoctó óiye de, uddúa ibar córinor ekkán oncó hissá uddúa dehá no za. Mane, eilla burha gat diyé de, nekab, hejab foijjé de, eilla guñça fuñçe suñçe. Eçé hoilla hoctó diyé de hoibar moto no, fua uggwá kulot asé, ó Allah, ar uggwá átot asé. Edin toklif ónor foreo e Allar bandi ibar córinor ekkán hissá uddúa dehá no za de, eilla zobordosto forda goríyore, eto hoctó goríyore Banglar zomine táiccé beggún, alhamdulillah. Ar aijja ki halot? Aijja añárar maa boin ókkole ze forda age goittó, eilla 10 bágor 1 bágo asé fella ar nái. Din din ar halot hóraf ói zargói.